Канму Сӧветын сёрнитісны Комиын лэбалан транспортӧн йӧзӧс могмӧдӧм йылысь. Заседание дырйи чукӧртісны удж республикаса новлӧдлысьяслысь да пуктісны выль могъяс. А Ухтаса автопарк озырмис куим выль автобусӧн. Ветлӧны найӧ Сыктывкар — Ухта и Сыктывкар — Микуньті. Анастасия Михайлова водзӧ. Вентиляция, индивидуальное освещение, музыка или фильмы, которые могут в движении. То есть сиденья откидываются, USB розетки есть. То есть всё, что необходимо пассажиру в дальней дороге, тут всё есть. Ӧти карсянь мӧдӧдз ӧні ветлыны зэв нимкодь, шуӧны пассажиръяс. Креслояс небыдӧсь, уджалӧны кондиционеръяс и весиг телепонлы зарядкаяс эм. Всего нашим предприятием было приобретено три. Ми ньӧбим куим автобус. Хайгер ёна торъялӧны мукӧд транспортысь. Тайӧ ыджыд автобусъяс. 19 морт пыдди меститӧны 55-ӧс. Иван Дюрдь 15 во нин шофёралӧ. Быд лун ветліс Сыктывкар — Ухта маршрутӧд. Выль автобусӧн пӧ туйыс ӧдйӧ кольӧ. В принципе, всё то же самое. Дерт, автобус эм автобус, мыйӧн торъялас мӧдысь. Ставыс сэтшӧм жӧ быттьӧкӧ. Но тані ставыс ӧнія корӧмъяслы лӧсялӧ. Зэв современнӧй, и приборъяс выль сикасаӧсь, и телевизоръяс сулалӧны. Салонын квайт видеокамера, петкӧдлӧны, мый пассажиръяс вӧчӧны и кыдзи водитель руль сайын пукалӧ. Ӧти татшӧм автобуслӧн доныс 12 миллион шайт. Обновление подвижного состава этим не ограничивается. Та вылын выльмӧдӧмыс оз помась. Эм заявка 55 выль автобус вылӧ. 300 миллион шайт дон, тайӧ казначейскӧй кредит весьтӧ. Локтан вося февральын найӧ лоасны нин республикаын. Кык выль автобусыс ветлӧ Ухтаысь Сыктывкарӧ, а коймӧдыс петіс Сыктывкар — Микунь маршрут вылӧ. Анастасия Михайлова, Дарья Вологжанина, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал, Сыктывкар.